อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พระผู้มีพระภาคเจ้า เป็นพระอรหันต์ ดับเพลิงกิเลสเพลิงทุกข์สิ้นเชิง ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธัง ภะคะวันตังอะภิวาเทมิ ข้าพเจ้าอภิวาทพระผู้มีพระภาคเจ้า ผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน กราบพระพุทธ สวากขาโตภะคะวะ ตาธัมโม พระธรรมเป็นธรรมที่พระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสไว้ดีแล้ว ธัมมังนะมัสสามิ ข้าพเจ้านมัสการพระธรรม กราบพระธรรม สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ พระสงฆ์สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้า ปฏิบัติดีแล้ว สังฆังนะมา มิ ข้าพเจ้านอบน้อมพระสงฆ์ กราบพระสงฆ์ นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง นะโมตัสสะภะคะวะโต ขอนอบน้อมแด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น อะระหะโต ซึ่งเป็นผู้ไกลจากกิเลส สัมมาสัมพุทธัสสะ ตรัสรู้ชอบได้โดยพระองค์เอง พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณัง คัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัม ปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆัง สรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวระมะณี สิกขาปะทังสมาทิยามิ อทินนาทานาเวระมะณี สิกขา ปะทังสมาทิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวระมะณี สิกขาปะทังสมาทิยามิ มุสาวาทาเวระมะณี สิกขา ปะทังสมาทิยามิ สุราเมรยมัชชปมาทัฏฐานาเวระมะณี สิกขาปะทังสมาทิยามิ อิมานิปัญจสิกขา ปะทานิ สีเลนะสุคติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโส ทะเย ต่อไปตั้งใจสวดบทโพชฌังคปริตร ยะโตหัง ภะคินิ อะริยายะ ชาติยา ชาโต นาภิชานามิ สัญ จิจจะ ปาณัง ชีวิตา โวโรเปตา เตนะ สัจเจนะ โสตถิ เต โหตุ โสตถิ คัพภัสสะ โพชฌังโค สติสังขาโต ธัม มานัง วิจโย ตถา วิริยัมปีติปัสสัทธิโพชฌังคา จะ ตถา ปะเร สะมาธุเปกขะโพชฌังคา สัตเตเต สัพพะ ทัสสินา มุนินา สัมมะทักขาตา ภาวิตา พะหุลีกะตา สังวัตตันติ อภิญญายะ นิพพานายะ จะ โพธิยา เอ เตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพะทา เอกัสมิง สะมะเย นาโถ โมคคัลลานัญจะ กัสสะปัง คิลาเน ทุกขิ เต ทิสวา โพชฌังเค สัตตะ เทสะยิ เต จะ ตัง อภินันทิตวา โรคา มุจจิงสุ ตังขะเณ เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โส ตถิ เต โหตุ สัพพะทา เอกะทา ธัมมราชาปิ เคลัญเญนาภิปีฬิโต จุนทัตเถเรนะ ตัญเญวะ ภะณาเปตวานะ สา ทะรัง สัมโมทิตวา จะ อาพาธา ตัมหา วุฏฐาสิ ฐานะโส เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพะทา ปะหี นา เต จะ อาพาธา ติณณันนัมปิ มะเหสินัง มัคคาหะตะกิเลสาวะ ปัตตานุปปัตติธัมมะตัง เอเตนะ สัจจวัชเชนะ โสตถิ เต โหตุ สัพพะทา ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะพุทธานุภาเวนะ สะทา โสตถิ ภะวันตุ เต ภะวะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะธัมมานุภาเวนะ สะทา โสตถิ ภะวันตุ เต ภะ วะตุ สัพพะมังคะลัง รักขันตุ สัพพะเทวะตา สัพพะสังฆานุภาเวนะ สะทา โสตถิ ภะวันตุ เต ขอถวายพระพรชัยมงคล แด่สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภา ขอให้พระองค์ทรงหายจากอาการพระประชวรในเร็วพลัน มี พระสุขภาพพลานามัยอันแข็งแรง มีพระเกษมสำราญ มีพระชนมายุยิ่งยืนนาน ได้ 120 พระพรรษา ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอถวายพระพร กรมอุตุได้ประกาศบอกว่า ตั้งแต่เมื่อตะวันวามาจนถึงปัจจุบัน จะมีฝนตกเป็นตี้เป็นตี้ บางตี้ก็ตกน้อย บางตี้ก็ตกหนัก ระวังตี้ตกหนัก น้ำจะหลาก น้ำจะท่วมเน้อ ระวังลมตวย สำหรับตะวามาเถิงปัจจุบัน แถวบริเวณวัดหนองตองและใกล้เคียงวัดหนองตอง ตก ค่ำมามีตึงฝนตึงลม แต่ฝนตกก็หนักพอสมควรเหมือนกั๋น ลมนั้นก็มีมอกพอดี ญาติโยมต้านผู้ฟังตังหลาย อุณหภูมิปัจจุบันนี้ 26 องศา ตะวานี้กิ๋นข้าวงายแล้วตุ๊เจ้าก็บ่ได้ไปไหนเนาะ อยู่วัดอยู่วา ก็นั่งอัดเทปเสียงธรรมะตี้จะเอาไปมอบหื้อต๋ามสถานีวิทยุ ต่างๆ มีหั้นชั่วโมงนึ่ง เทศน์ก่ำลังมันน่ะเนาะ ได้เกือบจะชั่วโมง บ่เถิง ยังสัก 20 กว่านาทีเล็กน้อย ญาติโยมเปิ้นมาแสดงมุทิตา จิตวันเกิดของตุ๊ลุง ก็เป๋นต้องหยุดละ ตี้อัดเทปไปนั้น 30-40 นาทีก็ฟาวไปเนาะ ต้องหันใจ๋โยม เปิ้นก็มามุทิตา จิตวันคล้ายวันเกิดของตุ๊ลุง ตะวาก็ปบปะกับญาติกับโยมหลายหมู่หลายต้าน ส่วนมากก็นั่งสนทนากั๋นว่า จีวิตคนเฮานี่ผ่านไปผ่านไปเนาะ ตุ๊ลุงเนาะ ตุ๊ลุงมีอายุเต้าใดเจ้า โอ้ 77 พอดีเน่อ วันเนี้ย 77 พอดี หมายเถิงตะวา ขอตุ๊ลุงมีอายุ 120 และหมื่นหมื่นปี๋เน่อ อีหลวง โอ้ 10,000 ปี๋นี่ โอ้ มันเตียวบ่ได้เหรอกะ ถ้ามันเตียวได้ ล่นได้ กิ๋นได้ ไปอั้นไปนี่ได้ เตสนาธรรมได้นะ ก็ได้กะ 10,000 ปี๋นี่ ในโลกนี่มีใผอะเนาะ เกิดกี่ร้อยจาติบ่ว่าแต่ 10,000 ปี๋นี่นะ เอาปี๋ละร้อยละร้อย 10,000 ปี๋มันก็ 100 จาติอะเนาะ ป้อออกแม่ออก นั่นก็เป๋นกำตี้เปิ้นอวยปอนหื้อ อยากหื้อตุ๊ลุงมีอายุ 120 ปี๋ หมื่นหมื่นปี๋ เป๋นตี้เปิ้งตี้อาศัยของญาติโยมทุกคน ของหมู่ลูกเต้าหลานเหลนเนาะ แต่จริงเฮาบ่มีลูกนะ มีกะลูกศิษย์ เขาก็ว่าถูกอะ หมู่ลูกเต้าหลานเหลน เขาก็ถือเฮาเป๋นป้อ เป๋นปู่ เป๋นลุง เป๋นหม่อนไปอะเนาะ นั่นคือความเคารพนับถือนบนอบบูชา ตกค่ำมาฝนตกนะกะ ฮำฝนออกไปเตสน์ ในวันกตัญญูต่อครูบาอ้ายวัดสะปุ๋งน้อย อำเภอป่าซาง ก็เรียกว่าฮำฝนไปสุดตาง แต่ตั้งแต่บ้านป่าลาน บ้านต้า สะปานศรีวิชัยไปน่ะ ลงไปตางสบปะ มันมี เฮ้ย มันมอกแผ่นดินลายเนี่ย เลยนั้นไปมันต้องลงบะบะบะ พดเปียกสะปุ๋งน้อยบ่ ลงรถตะค่ำได้ น้ำสุมาเต๊อะ ปอท่วมหลังตี๋น ตกเป้ตกบอด ก็นึ่งมีใผแล้ว พอดีเข้าไปก็หันญาติโยม อุบาสกอุบาสิกา ก่ำลังปฏิบัติธรรม ก่ำลังเดินจงกรมกั๋น โดยได้อาจ๋ารย์ปฐมวัดป่าแพ่งก้าไปสอน เพราะต้านก็เป๋นลูกศิษย์ลูกหา จากสำนักวัดพระธาตุเจ้าศรีจอมทองของหลวงปู่ทอง ลงรถไปก็ไปนั่งเก้าอี้ ก็หันญาติโยมส่วนมากเป๋นเตวดา คือโยมแม่ญิง โยมผู้ญิงนี่เปิ้นใจ๋บุญใจ๋กุศลและใจ๋เถิงด้วยนะ 31 คนเนี่ยเป๋นโยมแม่ญิงไปเหีย 26 27 เตมดา 26 27 เตมบุตรสี่ห้าต๋น เดินจงกรมกั๋น เรียกว่าเป๋นบรรทัดฐานในสิ่งตี้ดีตี้งาม ญาติโยมตังหลาย เปิ้นเดินจงกรม ฝนก็ตึงตก เถิงเวลาก็ตุ๊เจ้าก็เตสน์ ก็เอาเรื่องจิต เรื่องก๋านสงบก๋ายวาจ๋าใจ๋ เรื่องก๋านปฏิบัติอู้ ญาติโยมเปิ้นก็ตั้งอกตั้งใจ๋ฟัง ตุ๊หลวงวัดนี้ก็เป๋นลูกศิษย์ลูกหาเก่า จัดให้มีก๋านปฏิบัติธรรมถวายแก่ตุ๊ลุง 3 วัน 3 คืน แต่มานอนบ้านนะ ปิ๊กไปนอนวัด เจ๊าของวันเนี้ยจะมีก๋านทำบุญตักบาตรตวย ปิ๊กก็ฮ้ำฝน มาเถิงเวียงหนองตอง อาทิตย์บ่ตก แต่เมื่อไปมันก็ตึงตกเลย ฉะนั้นญาติโยมต้านผู้ฟังตังหลาย แต่ว่าเช่นเดียวกั๋นต้องขออนุโมทนาขอบใจ๋เน้อ ต่อญาติต่อโยมบ้านสะปุงน้อย วัดสะปุงน้อย แม่คำใบ ยองจานี่ สะปุงนะ ร่วมกั๋นทำบุญ ซื้อเครื่องมือก๋านแพทย์ หื้อห้องไอซียู โรงพยาบาลหางดง 200 บุญ คณะศรัทธาจ้วยกั๋นแหมได้แหม 1,500 บุญ ขอบคุณนักๆ ขอบคุณหลายๆ ตึงก๋านเตสน์ก๋านธรรม แล้วก็นอกจากนั้น ต๋อนเจ๊าก็มีคุณโยมบ้านรักสัตย์ โยมแดง ได้มีศรัทธาแสดงมุทิตาสักการะ ครั้งแรกโยมตั้งใจ๋จะมา แต่ไม่ได้มา ร่วมทำบุญมุทิตาจิต หนึ่ง ปันก๋องบุญ ต้องขออนุโมทนาเป๋นอย่างมาก แม่รุ่งอรุณ อุดเจริญ บ้านอุโมงค์ อำเภอเมือง ละปูนหอม มาวันนั้น ทำบุญคล้ายวันเกิด มุทิตาอาตมาภาพ 2,000 ก๋องบุญ โยมไม่ประสงค์ออกนามอีก 200 ก๋องบุญ ต้องขออนุโมทนาขอบใจ๋ ในน้ำจิตน้ำใจ๋ของญาติของโยมเป๋นอย่างมาก คืนนี้ไปตี้หลังวัดสลีสุพรรณเน้อ บ้านโยมหนิงเน้อ แล้วก็จะไปงานขาวดำตี้บ้านบวกเน้อ ป้อออกแม่ออก บ้านบวกหางดง ปะกั๋นแน่ ไปฟังเตสน์ฟังธรรม ฟังสวด และใผจะร่วมทำบุญซื้อเครื่องมือก๋านแพทย์กับตุ๊ลุงนะ เอาไว้โฮงยาหางดงนะ เดี๋ยวนี้หมอรายงานมาทดลองใจ๊ไปสองเตียงละ เดี๋ยวนี้นะ ใจ๊ไปสองเตียงละ เสี้ยงไป 2 ล้านป๋ายละ แปดเตียงเนี่ยเกือบ 10 ล้าน 9 ล้านกว่าบาท จ้วยจีวิตคน จ้วยสืบจะต๋าคน หื้อได้อยู่เย็นเป๋นสุขเนาะ จ้วยกั๋นเต๊อะ จ้วยกั๋นเต๊อะ ญาติโยมได้บุญนัก ได้บุญหลาย ท่านตังหลาย ก็ขอฝากธรรมะไว้ต้านตังหลายไปกึ๊ด ในฐานะตี้พวกเฮาเป๋นจาวพุทธ เป๋นอุบาสกอุบาสิกา เฮาจะต้องมีพุทธะตื่นอยู่เสมอในด้านจิตใจ๋ โยมจะถือ จะฟังหยังก็ได้ แต่ว่าอย่าได้เก็บมาเป๋นข้อปฏิบัติมากจ๋นเกินไป มันจะทำสิ่งตี้เป๋นอัปมงคล ทำหื้อเฮาหลงได้ ในตางพุทธศาสนาเนี่ย ญาติโยม คนจะดีจะฮ้าย พุทธเจ้าเปิ้นสอนเจื้อกรรม ทุกสิ่งทุกอย่างนั่นนะ หื้อเจื้อกรรม บ่หื้อเจื้อมงคลตื่นข่าว คือถ้าเฮาอยู่ดีทำดี ตางก๋ายวาจ๋าใจ๋ นั่นแหละคือตั๋วมงคลตี้ดีเกิดขึ้น ถ้า เฮาอยู่ทำกรรมตางก๋ายวาจ๋าใจ๋ คือทำบ่ดี มันผิดตึงศีลตึงธรรม กฎหมายบ้านเมือง นั่นแหละสิ่งตี้เป๋นอัปมงคล ของอุบาสกอุบาสิกา ญาติโยมต้านผู้ฟัง จะไหว้หยังก็ต๋าม จะนับถือหยังก็ต๋าม แต่ว่าจะไปหลง หื้อเจื้อมั่น มุ่งมั่นในก๋านกระทำของตั๋วเอง บ่ใจ้ว่าไปหวังผล สิ่งตี้เกิดจากก๋านเอาไป อ้อนวอนขอโจ้กขอลาภ ขอนั้นขอนี้ อย่างวันใก้หวยออกสมัย จอมปลวกก็ไหว้ ต้นไม้ตะเคียนก็ไหว้ ต้นกล้วยก็ไหว้ หน่อกล้วยก็ไหว้ ตำราตำรูน เสาหลักกิโลก็ไหว้ หันสัตว์ แปลกๆ ก็ไหว้ ขนาดตกโตก็จะกิ้มมันยังไหว้นะ กำว่าอย่างกั๋น เพราะคนเฮาก็หาตี้เปิ้งเนาะ แต่มันบ่ได้เกิดผลใดๆ ตึงสิ้น โยมจะนับถือก็สุดแล้วแต่ แต่ว่าจะไปหวังว่า จะได้ดีกับสิ่งเหล่านั้น เพราะต้านเหล่านั้นน่ะ ตั๋วเปิ้นก็เอาตั๋วตะเข้าบ่รอด ฉะนั้นญาติโยมมาเป๋นจาวพุทธ บางครั้งจะไปถือก๋านมงคลตื่นข่าว เปิ้นมาอู้มาจ๋าหยังหื้อฟังก็เฮกั๋นไปก็เฮกั๋นมา มันเหมือนมีสมัยนึ่ง จตุคามรามเทพ ดังได้ปี๋เดียวแม่ก็ ก็นั้นก็ดับละ ขนาดฝนตกบะๆ ยังลู่กั๋นนะ ปู๋จา วัดหนองตองก็เกยทำดอก มันเป๋นยุคของมันน่ะเนาะ เอาเข้าญาติโยมต๋ามข้างตาง เขาปั๊มบ่ค่อยดีก็เอาเปิ้นไปทิ้งไปขว้าง คุณภาพก็คงจะหมดไปอะเนาะ ได้ปี๋เดียวดักแซ็บญาติโยม ปี๋เดียวดักแซ็บ มันตื่นกั๋น คนนั้นก็ป่อยข่าวอย่างอั้น คนนั้นก็ป่อยข่าวอย่างอี้อีกอะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น ตุ๊เจ้าก็กึ๊ดว่าบางครั้งมันก็เป๋นจังหวะ บางครั้งมันก็อาจตี้จะเกิดขึ้นได้ในสิ่งตี้เป๋นมหัศจรรย์ เฮาบ่สามารถตี้จะฮู้ได้ แต่ถ้าเฮาไป หลงล้ำไปเนี่ยโยม จะทำเอาถลำลึก บางคนนี่ก๋านงานตึงเยียะ ไหว้ก็ขอโจ้กขอลาภ มันไปได้จะได๋ เอาขี้คร้านลอ ต้องหมั่น ต้องขยันกะ ต้องหมั่นฮ่ำหมั่นเฮียน หมั่นฮิหมั่นหา หมั่นก๊าหมั่นขายกะ ต้องฮู้จักจกจักจ่าย ฮู้จักก๋านฮักษากะ ญาติโยม และสิ่งดีๆ จะเกิดขึ้น ยึดเอาพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป๋นสรณะตี้เปิ้งเต๊อะ ยึดเอาศีลเอาธรรมของพระพุทธเจ้าเต๊อะ ปฏิบัติเต๊อะ เอาปฏิบัติต๋ามหลักธรรม ต๋ามศีลธรรมของพระพุทธเจ้านั้นน่ะ เฮาตึงบ่อด เฮาตึงบ่กั้น เฮาตึงบ่อยาก เฮาฮิหาโลด เอาหมั่นโลด หมั่นทำในสิ่งตี้ถูกต้อง อันนี้ตุ๊เจ้าขอฝากกับป้อออกแม่ออกเน่อ จะไปถือก๋านมงคลตื่นข่าวล้ำไปก็บ่ดีนะ แต่ตุ๊เจ้าก็บ่ได้ห้ามใผว่าหยังใผ สำหรับก๋านกระทำบุญคล้ายอายุวัฒนมงคลของอาตมาจะทำวันตี้ 10 เนี่ยเน่อ วันอาทิตย์หน้าเนี่ย วันฮือเนี่ย ตั้งแต่ 9 โมงเป๋นต้นไป ก็ตี้ทำวันติ๊ดก็บ่ใจ้อะ จะทำวันตี้ 7 ศรัทธาก็ว่าวันเสียนะตุ๊ลุง เนี่ย เปิ้นเอาอู้เสียเหียก่อนนะ จะทำวันเสาร์ก็วันเสียนะ เดือน 11 เสียเสาร์กับผัดอย่าตุ๊ลุงโอย ยังมีโอยอยู่ ไอ้เฮาก็บ่ถือสาหาโต้ษหยัง เฮาถือว่าเมื่อพร้อมบ่ใดก็ทำ เมื่ออั้นก็เป๋นฤกษ์ดียามดีของเฮา แต่เปิ้นว่ามันเสีย เฮาก็บ่อยากตี้จะไปทำ เพราะกำว่าเสียคือมันเสีย ปาก มันเป๋นมังคละเป๋นมงคล ก็เลยไปทำวันตี้ 10 คือวันอาทิตย์วันฮือเนี่ย ตั้งแต่ 9 โมงเป๋นต้นไป เจิญจวนเน่อ ญาติโยมแฟนพันธุ์แท้ทุกท่านไปร่วมกั๋นเน่อ สืบอุราชะต๋า เอาละ วันนี้อู้จ๋าไปมาเป๋นเวลาพอสมควร อายุ วัณโณ สุขัง พลัง เจริญพร ไม่มีที่พึ่งใด เป็นที่พึ่งที่ดีที่สุดของมนุษย์ ไม่มีในโลก มีแต่ธรรมะ เป็นที่พึ่งที่ดีที่สุดของมนุษย์ ธรรมะของพระพุทธเจ้า ว่าด้วยความ จริง